Proviamo ad andare a bere un caffè. Non facile.